Buk 7. Jisas hem i Masta. Ol fren, man ya we oli singaotem hem Jisas i tru Pikinini blong God. Hemia we God i senem, we i save givim laef long yumi we i no save finis. Ol merikel we hem i mekem i soemaot se i tru. Lisen gud long ol rekoding ya. Lukluk long narafala pikja long buk ya taem yu harem noes ya. Pikja 1. Taem Jisas i bon. Luk japta 2. Jon japta 1 ves 1 i go kasem 14. Kolosians japta 1 ves 16. Jisas hem i bon long haos blong kakae blong ol anamol long kantri blong Isrel longtaem. Be hem i no wan pikinini olsem ya nomo. Hem i wan impoten pikinini. Mama blong hem hem i wan vijen. I neva slip wetem wan man yet. Nem blong hem Meri. Jisas hem i laef finis bifo hem i kam bon olsem wan smol pikinini. Hem i stap wetem God. Jisas i krietem wol. Hem i givim laef we i kam long God long fes man ya. Nao ol man oli lusum laef blong spirit ya we i no save finis, from oli jusum blong bihaen long ol fasin blong Setan mo ded, be no long ol fasin blong God. Jisas i kam long wol ya olsem smol pikinini blong rivilim God long yumi, mo soem long yumi hao nao bae yumi save kam olsem pikinini blong God. Pikja 2. Jisas i tanem wota i kam waen. Jon japta 2 ves 1 i go kasem 11. Jisas i groap mo kam wan man. Wan dei hem i stap long wan lafet blong mared wetem mama mo ol fren blong hem. Meri i save se Jisas i Pikinini blong God. Taem waen i finis hem i talem long hem. Nao hem i talem long ol wokman se, "Yufala i mekem wanem we hem i talem long yufala." I gat siks bigfala kontena blong wota we i stap klosap. Jisas i talem long ol wokman se, "Yufala i fulumap ol kontena ya long wota." Oli mekem. Nao hem i talem se, "Nao yufala i kapsaedem sam mo karem i go long masta blong lafet ya." Wota ya i kam wan gudfala waen. Ol fren blong Jisas oli stat luk se hem i gat bigfala paoa blong God, mo oli bilif long hem. Pikja 3. Jisas i toktok long Nikodimas. Jon japta 3 ves 1 i go kasem 36. Nikodimas i wan impoten tija. Hem i harem se Jisas i save mekem merikel. Hem i save se Jisas i kam long God. Nao hem i go luk Jisas wan naet i askem hem abaot God. Jisas i talem long hem se, "Mi talem tru long yu se, i no gat wan man i save luk kingdom blong God sipos hem i bon bakegen." Nikodimas i askem se, "Hao nao bae man i bon bakegen sipos hem i olfala?" Hemia nao toktok we Jisas i talem long hem. Taem smol pikinini i bon long mama blong hem, hem i gat laef blong man. Man i mas bon long Spirit blong God, blong i gat laef we i no save finis. Olgeta we oli bilif mo oli obei long Jisas, bae oli bon bakegen mo laef oltaem wetem Spirit. Be olgeta we oli no bilif long Jisas, bae oli gat ded we i no save finis. Pikja 4. Wan bigfala man i bodaon long Jisas. Jon japta 4 ves 46 i go kasem 54. Wanem nao bae yu mekem sipos boe blong yu i sik? Man ya i wokbaot long longfala rod blong lukaotem Jisas. Hem i wan bigfala man be hem i talem long Jisas se, "Yu kam bifo pikinini blong mi i ded." Jisas i talem se, "Yu save go, bae pikinini blong yu i laef." Man ya i bilif long Jisas mo i go long haos. Taem hem i stap long haf rod, ol wokman blong hem oli mitim hem. Oli talem long hem se, "Boe blong hem i oraet finis." Long semfala taem ya we Jisas i talem se, "Bae boe blong yu i laef bakegen," pikinini ya i hil. Man ya mo evri famle blong hem i bilif se Jisas i kam long God. Pija 5. Sik man ya klosap long pul. Jon japta 5 ves 1 i go kasem 47. Insaed long taon blong Jerusalem i gat wan pul. Ol man oli bilif se wota insaed long pul ya i save hilim ol sik long enitaem. Wan man i sik blong 38 yia. Jisas i luk hem long saed blong pul mo talem se, "Yu yu wantem kam oraet?" Be man ya i talem bak long hem se, "I no gat wan man we i save helpem mi blong mi save go insaed long pul ya." Nao Jisas i talem se, "Yu girap, tekem mat blong yu mo wokbaot." Wantaem nomo man ya i hil. Sam man oli kros long Jisas from hem i hilim sik man ya long spesel holide. Hem i dei we ol Ju oli spel long evri wok mo wosipim God. Jisas i traem blong soem long olgeta se hem i pikinini blong God. Hem i gat raet blong hil long dei blong God. Be oli no wantem bilif long hem. Pija 6. Jisas i fidim 5,000 man. Jon japta 6 ves 1 i go kasem 15. Fulap man oli harem se Jisas i save hilim ol sik man. Nao wan dei ol man oli folem Jisas i go long wan ples. Klosap long en blong dei, Jisas i talem long ol fren blong hem se, "Bambae yumi pem bred wea blong ol man ya oli kakae?" Wan fren i talem se, "Hemia wan smol boe wetem faef lof bred mo tu fis. Be hamas man bambae i save kakae?" Jisas i mekem evri man i sidaon. Hem i tekem faef lof bred mo fis, i talem tangkiu long God. Nao i fidim evri man ya long bred mo fis olsem we olgeta oli wantem. Be Jisas i talem long ol man se, "Yufala i no wok from kakae we i save nogud, be from kakae we i save laef we i no gat en blong hem. Mi mi bred blong laef. Hem we i kam long mi bae i no save hanggri bakegen." Pija 7. Jisas i wokbaot long wota. Jon japta 6 ves 15 i go kasem 21. Afta taem Jisas i fidim ol man, hem i talem long ol fren blong hem blong go long haos. Jisas i go hem wan blong prei i go long God. Olgeta fren ya oli go insaed long bot blong krosem wan bigfala lek. I tudak mo wan bigfala hariken i kam long lek. Nao Jisas i kam luk olgeta i wokbaot long wota. Ol man ya oli fraet. Oli ting se Jisas i wan rabis spirit. Jisas i talem long olgeta se, "Mi ya, yufala i no fraet." Hem i go insaed long bot wetem olgeta. Nao hariken ya i finis hariap nomo. Olgeta frens ya oli luk bakegen se Jisas i gat paoa blong God. Pija 8. Jisas i hilim wan man we i no save lukluk. Jon japta 9 ves 1 i go kasem 41. I gat wan man we i no save lukluk stat long taem we i bon. Olgeta fren blong Jisas oli ting se hem i no save lukluk from hem i panisman blong God. Be Jisas i talem long olgeta se, "Man ya i bon i no save lukluk from wan risen, blong oli luk paoa blong God i hilim hem." Jisas i spet long graon, i mekem i sofmad. Hem i putum sofmad ya long ae blong man we i no save lukluk. Nao Jisas i talem long hem se, "Go mo wasem." Man ya i go, i wasem mo i kambak i save lukluk. Ol fren, man ya i bon we i no save lukluk. Be yumi wanwan yumi no luksave ol fasin blong God. Jisas i talem se, "Mi mi laet blong wol." Man we i folem mi bae i no save wokabaot long tudak, be bae i gat laet blong laef." Pija 9. Jisas i singaot Lasarus long ded. Jon japta 11, ves 1 i go kasem 46. Jisas i laekem Lasarus mo tufala sista blong hem, Meri mo Mata. Lasarus i kasem wan sik, be Jisas i no go luk hem stret. Afta hamas dei Jisas i talem long ol fren blong hem se, "Lasarus i ded. Mi mi glad we mi no stap longwe. Bae i helpem yu blong bilif long mi. Be yumi go luk hem naoia." Taem Jisas i kam, Lasarus i bin stap long hol blong ston blong 4 dei. Ol sista ya oli harem nogud from we Jisas i no kam blong hilim hem. Be Jisas i talem se, "Bae brata blong yufala i laef bakegen." Hem i talem long ol man blong openem hol blong ston ya. Nao hem i singaot bigwan se, "Lasarus, yu kam aotsaed." Lasarus i kam aotsaed we i stap werem klos blong grev. Olgeta we oli bilif long Jisas bae i gat laef we i no save finis, sipos bodi blong hem i ded. Yu yu bilivim? Pija 10. Jisas i ded long kros. Jon japta 18, ves 1 i go kasem japta 19, ves 30. Jisas i pruvum se hem i Pikinini blong God long ol merikel we hem i mekem. Be ol lida blong Ju oli jalus, oli wantem blong kilim hem. Jisas i talem long ol fren blong hem se hem i mas ded, mo afta bae hem i sendem Spirit blong hem i kam. Long fasin ya, hem i save bringimbak man mo woman long God. Judas, wan long ol man we i folem Jisas, i giaman long hem. Hem i akseptem mane long ol Ju blong talem long olgeta we ples nao Jisas i stap. Oli kam mo oli arestem Jisas. Pita mo ol narafala fren oli ronwe long fraet. Oli no faenem wan rabis samting we Jisas i mekem, be ol Ju oli krae bigwan se, "Kilim hem, kilim hem!" Nao ol man oli kilim Pikinini ya blong God. Tu rabisman i ded wetem hem. Oli panis from ol rabis fasin blong ol we oli mekem. Be Jisas i ded from sin blong yu mo mi. Jisas hemi Pikinini blong God we i no gat sin. Hemi sakrifaes from ol sin blong yumi. Pija 11. Meri mo Jisas long hol blong ston. Jon japta 19, ves 38 i go kasem japta 20, ves 18. Ded bodi blong Jisas i leidaon i stap long hol blong ston. Oli rolem wan bigfala ston long doa blong hol blong ston ya. Long namba 3 dei, Meri Magdalin i go long hol blong ston. Bifo ston ya long doa long hol blong ston i stap long saed mo bodi blong Jisas i no stap. Meri i stat blong krae. Hemi bendaon mo i lukluk i go insaed long hol blong ston ya. Tu enjel i sidaon long ples we oli putum bodi blong Jisas. Nao Jisas i kam soem hem mo i talem long Meri se, "Yu stap lukaotem hu ya?" Meri i ting se hemi man blong wokem garen. Hemi askem long hem bodi blong Jisas. Nao Jisas i talem long hem se, "Meri." Kwiktaem nomo hemi luk se Jisas i laef. Hemi talem long hem se, "Yu go long ol fren blong mi mo talem long olgeta se mi mi laef. Ded i no save holem Pikinini blong God we i laef." Pija 12. Jisas i kamaot long ol fren blong hem. Jon japta 20, ves 30 i go kasem 21, ves 19. Bifo Jisas i gobak long heven, hemi mekem wan merikel. Wan naet ol fren blong hem oli go huk be oli no hukum wan fis. Klosap i delaet long moning, wan man i kamaot long soa. Hemi talem long olgeta wanem ples we bae oli sakem net, mo oli kasem plante fis. Nao ol fren ya oli luksave se man ya i Jisas. Oli karem evri fis ya i kam soa. Jisas i mekem rere sam kakae blong olgeta. Afta oli kakae, hemi toktok wetem olgeta. Pita i ronwe long taem we oli arestem Jisas. Be naoia Jisas i talem long hem se, "Folem mi." Hemi talem long Pita se bae i lukaotem ol man blong hem mo i tijim olgeta abaot hem. Jisas i wantem evri man blong harem abaot ol merikel we hemi mekem, blong oli save bilif se hemi Pikinini blong God. Nao bambae oli save folem hem tu mo kasem laef we i no gat en blong hem. Pikja 13. Jisas i tijim tufala fren. Luk japta 24 ves 13 go kasem 35. Fulap Jiu oli stap ting se Jisas bae i sevem olgeta long han blong ol man Rom, be ol rula oli kilim Jisas long kros mo tingting blong olgeta i lus. Afta nao, tufala fren blong Jisas, tufala i stap wokbaot i go long hom blong tufala. Nao wantaem nomo Jisas i kamaot long tufala. Be tufala i ting se hemi wan man nomo i stap pas long rod. Nao tufala i tokbaot wanem we i bin hapen. Be Jisas i tijim tufala abaot skripja we hemi tok blong God. Moses mo fulap tija oli raet abaot Jisas plante yia bifo. Oli raet mo talem se bae i mas harem nogud mo i mas ded. Oli talem tu se bae i girap bakegen long ded long rulum kingdom blong God. Nao wantaem nomo, tufala fren i save se wanem skripja i talem i tru. Strenja ya, hemi Jisas. Hemi laef bakegen. I gud yumi harem wanem Jisas hem wan i talem mo tijim ol pipol long hem taem i stap long wol. Pikja 14. Wan boe wetem ol pig. Luk japta 15, ves 11 go kasem ves 19. Jisas i talem wan stori long wan man we i gat tu boe. Nao yang boe i talem long papa blong hem, "Yu givim haf long ol samting blong famle we i blong mi." Nao papa i divaedem ol propeti ya bitwin tufala boe. Nao yang boe i go long wan nara kantri longwe. Hemi spolem nomo mane long wan kaen laef we i no stret. Nao i kam long wan taem we long kantri ya i no gat kakae. Yang brata ya i no gat samting. Nao wan masta i sendem hem i go blong stap lukaot ol pig, olsem we yu stap luk long pikja. Boe ya i hanggri tumas. I wantem blong i save kakae blong ol pig tu. Nao i stat blong tingting, ol wokman blong papa blong hem oli gat plante kakae. Nao i talem long hem wan se, "Mi bambae mi gobak long papa blong mi mo talem se, 'Papa, mi mi mekem nogud agens long yu. I no stret blong mi kam wan pikinini blong yu. Mekem mi, mi kam olsem wan wokman blong yu.'" Pikja 15. Pikinini boe we i lus i kam hom. Luk japta 15, ves 20 go kasem ves 32. Nao pikinini boe ya i stap kambak hom long papa. Be taem hemi stap longwe yet, papa blong hem hemi luk hem. Nao papa ya i ron blong go mitim hem, i go hang long boe ya mo kisim hem. Nao i singaot long ol wokman blong hem blong karem ol klos mo kakae we i nambawan, mo i talem se, "I gud yumi selebret. Pikinini ya blong mi i ded, be naoia hemi laef bakegen. Hem i lus, be naoia mi mi faenem hem." Ol fren, Jisas i tijim yumi se God i olsem papa ya. Yumi olsem pikinini boe ya we yumi sin agens long God mo gowe long God. Be God i stil lavem yumi. Hem i wantem blong yumi kambak. Hem i wantem fogivim yumi. Jisas i kam blong sevem yumi long sin mo ded. Hem i rod blong gobak long God Papa. Pikja 16. Ol samting blong wan rijman. Luk japta 12, ves 13 go kasem ves 34. Jisas i talem stori ya long ol pipol. Wan rijman i gat garen blong hem we i karem plante kakae. Hem i bildim bigfala haos blong putum mo fulumap mo save talem long hem wan, "Yu yu gat plante we plante we yu nidim long plante yia blong kam yet. Tekem laef isi, isi nomo. Kakae, dring, mo enjoem yu wan." Be God i talem se, "Yu krangke, long naet ya nomo bae yu ded. Mo hu bae i gat evri samting ya we yu yu storemap se i blong yu?" Jisas i talem, "Yu no mas wari tumas bae yu kakae wanem o werem wanem. Be yu mas stap tingbaot blong stap plisim God. From God i glad taem yumi sea wetem olgeta we oli pua. God bae i saplaem evri samting nao we yumi nidim, mo hem bae i givim olgeta rijes long heven tu long yumi." Pikja 17. Puaman mo rijman. Luk japta 16, ves 19 go kasem 31. Jisas i talem stori abaot wan rij Jiu we i gat evri samting we hem i wantem. Hem i no wantem save long puaman ya aotsaed long haos blong hem. Nao puaman ya i ded. Nao hem i go long wan gudfala ples long heven. Nao long ples ya Ebraham, we i longfala taem bubu blong olgeta Jiu, i lukaot gud long hem. Taem rijman ya i ded, hem i go long wan nogud ples blong harem nogud tumas long hem. Nao rijman ya i singaot long Ebraham blong sendem puaman ya blong i helpem hem. Be Ebraham i talem se, "Bitwin mifala mo yu i gat wan bigfala klif i stap. Olgeta we oli stap long heven olsem mifala naoia i no save kam long yu. O sapos wan long yufala i wantem kam long mifala i no save." Olgeta fren, yumi mas stap folem Masta Jisas naoia long laef. Nating weta yumi rij o pua, sapos yumi wantem go long heven afta we yumi ded. So naoia yu bilif long Masta Jisas mo bae yu save sef. Pikja 18. Wan fren long doa. Luk japta 11, ves 5 kasem 13. Wantaem wan man i go long fren blong hem long wan medel naet mo talem se, "Fren, plis yu givim sam bred. Wan man i travel i kam naoia nomo long haos, be mi mi no gat kakae blong givim long hem." Be fren blong hem i stap long bed finis wetem ol pikinini blong hem. Hem i no wantem girap. Be man ya i no wantem save, i stap mo i stap askem fren blong hem gogo. Nao fren blong hem i girap mo i givim wanem hem i wantem. Be Jisas i talem se, "Yumi no nid blong askem God tumas olsem. Hem i gudfala Papa blong yumi. Hem i wantem givim long yumi Spirit blong hem mo blong saplaem olgeta nid blong yumi. Wanem yumi nid blong stap mekem hem i blong askem hem long ol prea blong yumi." Pikja 19. Tu man long haos blong God. Luk japta 18, ves 9 go kasem ves 14. Yu ting se God i save harem evriwan we i kam long hem long prea? Wan man long pikja ya, hem i man blong prea, mo hem i wan flas man. Hem i talem long God se hem i gud moa i bitim ol narafala pipol. Be yu ting se God i glad long man ya? Narafala man, hem i wan man we i stap tekem takis. Hem i stilim mane blong ol pipol. Hem i save se hem i no mekem God i glad. Nao hem i stap kilkilim jes blong hem mo i lukluk daon wetem sem. Nao hem i prea long God mo talem se, "God, yu sore long mi. Mi mi wan sina man." Nao Jisas i talem se God hem i harem prea olsem, hem i fogivim ol sin blong hem, from we God i agens long olgeta we oli flas, be i stap helpem olgeta we oli hambelem olgeta tru long spirit. Pikja 20. Man we i planem sid. Luk japta 8, ves 4 go kasem ves 8. Jisas i tijim fulap pipol mo talem se, wan fama hem i go mo planem ol sid. Sam sid oli foldaon long rod mo ol pijin oli kakae olgeta. Sam oli foldaon long ples we i gat ol ston. Nao taem oli gro, ol yang plan ya oli drae from i no gat wota. Samfala oli foldaon long ol nil rop. Taem oli gro, ol gras ya oli jokem olgeta. Be ol narafala sid oli foldaon long gudfala graon. Nao oli gro mo kasem 100 kakae we i plante, we i plante. Nao Jisas i talem long ol pipol, "Hemia we i gat sora, i gud i mas harem mo save andastanem." Plante oli harem stori ya, be oli no save andastanem. Yu ting se yu andastanem? Pikja 21. Sid i gro. Luk japta 8, ves 9 go kasem ves 15. Olgeta fren blong Jisas oli askem hem mining blong stori ya. Nao hem i talem se, sid ya hem i tok blong God. Olgeta we oli stap long rod, olgeta we oli harem, nao devel i kam mo i tekemaot. Be oli no save bilif mo gat wan niu laef. Olgeta we oli stap long ston, oli tekem tok, oli bilif sotaem nomo. Be taem ol jalens i kam, oli foldaon. Sid we i stap long ol rop nil, oli wari tumas long ol samting mo rijes blong wol. Nao ol samting ya oli jokem olgeta. Gudfala graon ya oli risivim tok mo prodiusim ol gudgudfala kakae. Ol fren, bae yu save harem mo risivim tok blong God olsem wanem? Bae yu disobeim mo lus, o yu bilif long hem mo stap blong mekem God i glad? Pikja 22. Help i kam long man we i kasem kil. Luk japta 10, ves 25 go kasem 37. Bambae yumi savesave olsem wanem se yumi gat laef we i no save finis? Skripja i stap tijim yumi se yumi mas laeklaekem tumas God mo laeklaekem tumas ol pipol tu. Be hu ya ol pipol we yumi mas laeklaekem? Jisas i talem stori long wan man we i travel long wan rod hem wan nomo. Sam rabis man oli kilim hem haf ded. Oli stilim evri samting we hem i gat mo lego hem. Nao tufala man blong prea, tufala i kam long rod ya. Tufala i luk man ya, be tufala i no wantem helpem hem. Nao wan narafala man i kamdaon long rod ya. Hem i sore long man ya. Hem i bandejem ol soa blong hem. Nao hem i putum hem long dongki blong hem mo karem hem i go long taon blong i save gat help. Jisas i talem se, sipos yumi lavem God, yumi mas soem lav long evriwan we oli gat nid. Pikja 23. Man blong haos i kam hom. Luk japta 12, ves 25 go kasem ves 48. Yu tingbaot we Jisas i laef bakegen afta we hem i ded? Fulap pipol oli lukim hem bifo i go antap long heven. Hem i talem long olgeta se bae i kambak bakegen. Hem i talem se yumi mas olsem ol pipol we oli stap wet long masta blong olgeta blong i kambak long haos. Yumi no save wetaem Jisas i kambak. Yumi mas mekem wok blong hem mo mas redi blong welkamem hem taem hem i kam. Nao bae hem i priperem wan bigfala kakae blong yumi. Bae hem i wan bigfala mo hapi dei. Jisas i talem se olgeta we oli bos long ol wokman blong hem oli mas redi. Sipos oli lukaotem gud haos blong hem mo lukaotem gud ol wokman, bae oli save risivim bigfala pei. Be sipos oli stap wipim ol wokman mo stap drong tumas, bae oli save kasem bigfala panis from. Pikja 24. Man we i stap antap long wan tri. Luk japta 19, ves 1 go kasem ves 10. Jisas i save sevem eni man. Lisen long hemia. Sakias hem i wan rijman blong tekem mane blong takis. Hem i stilim mane blong ol narafala man. Hem i wantem luk Jisas, be hem i wan sot man mo i gat fulap pipol. Nao Sakias i klaemap long wan tri blong i save lukim Jisas. Taem Jisas i stap pas, i luk i go antap mo talem se, "Sakias, yu kamdaon. Mi mas stap long haos blong yu tede." Olgeta pipol oli sapraes. Sakias hem i no wan stret man. Be Sakias i kamdaon mo i welkamem Jisas wetem glad hat. Hem i talem long Jisas se bae i nomo stap mekem ol rabis fasin blong hem mo jenisim ol fasin blong hem. Mo Jisas i talem se, "Tede salvesen i kam long haos ya nao." From samting ya nao, Jisas i kam blong lukaotem mo blong sevem eni man we i lus long God.